ཐར་ཅེས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་དངོས། བརྒྱད་ཁྲི་བཞི་སྟོང་དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཕྲ་ཞིང་མཛངས་ལ་ཞིབ་པའི་བློ་གྲོས་ཀྱིས། རིག་པའི་རྗེས་འབྲང་རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་སྟོན། མ་ལུས་ཁོང་དུ་ཆུད་ན་འགྲོ་བ་ཡི། རྨོངས་པའི་མུན་པ་སེལ་བར་བྱིན་གྱིས་རློབས། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ངི་དེ་ནེ་ང་དང་བཤེས་པའི་སྤྲིང་སློབ་ཚན་པོ། ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནེ་116པའོ་ཞུ་ཅེས་ཨིན། སོང་པ་སང་ན་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་116པའི་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུས་ན། གང་དག་ཆོས་མངོན་བགྱིས་པ་དེ་དག་ཀྱང་། ནམ་ན་བབ་པ་མ་ལགས་ལོ་ཏོག་བཞིན། ས་རུམ་ན་སྟོན་མ་ལགས་དེ་དག་སྔོན། ཉོན་མོངས་རག་ལ་སྐྱེ་བོ་ཁོ་ནར་འོས། གསུངས་ཏེ་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་ནེ་116པའི་ནང་དེ་ནེ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་རང་གི་ཆོས་གྲོགས་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་ལ་བདེན་པའི་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་དང་ད་དེ་རིང་དེ་ནེ་116པའི་ནང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཞུས་ན། སྔར་དེ་ནེ་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ཐོབ་པའི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ག་ཟུག་ཞིག་བཞུགས་ཟེར་ནའང་འདྲ། དག་ས་དེ་ནེ་ཐོབ་བཞིན་པའི་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ག་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནའང་འདྲ། ཁོང་ཚང་མ་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ཏུ་གྱུར་ཅེས་ཡང་མེན་ན་ཆོས་བདེན་པ་བཞི་ལ་སོགས་པའི་ཆོས་ཀྱི་གནས་ལུགས་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་ཅེས་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ནང་ འོ་རང་རང་གིས་ཆོས་ལ་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ཏེ་ཆོས་ལ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབས་ཏེ་ཆོས་དོན་དུ་གཉེར་ཏེ་དེ་དག་ཤེས་པའི་སྒོ་ན་དེ་དག་དེ་ནེ་ཉམས་སུ་བླངས་པའི་སྒོ་ན་རང་རང་ང་རྟོགས་པར་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ཏེ་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ཏུ་གྱུར་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས། ཁོང་ཚང་མ་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ཏུ་གྱུར་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་ན་ཆར་པ་བབས་པ་ནང་བཞིན་བབས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་མ་ནོག། ས་ན་ལོ་ཏོག་ཐོན་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་སྐྱེས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ཁོང་ཚང་མ་ཡང་ང་དང་ནང་ཙོགས་ལ་སྔར་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གི་གཞན་དབང་ཅན་དུ་གྱུར་བའི་གང་ཟག་ཨིན་ན་ཡང་ཕྱིས་སུ་སློབ་སྦྱོང་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཆོས་ཉམས་སུ་བླངས་ཏེ་ཆོས་ ལག་ལེན་ནི་ནང་ཁྱོངས་ཏེ་ཆོས་ཚད་དང་ལྡན་པ་སྦྱངས་ཏེ་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་ལ་ཉན་ཏེ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྦྱངས་པ་ལ་བརྟེན་ན་ཁོང་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ཏུ་གྱུར་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ང་དང་འོ་དེ་ནེ་རྒྱལ་པོ་ཉེ་རང་གཙོས་པའི་དེ་ནེ་ང་དང་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱི་སློབ་མ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ། འོ་ད་ཁྱེད་ཅག་ཚང་མ་ཡང་འོ་དེ་ནེ་ཆོས་སྦྱངས་ཏེ་ཆོས་ཤེས་ཏེ་ལག་ལེན་ལ་ཁྱོངས་ཏེ་ལམ་སྣ་ཚུལ་བཞིན་དུ་དྲུལ་ན་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ག་གྱུར་ཉན་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་མ་གཏོགས། སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ། ཉན་རང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ། འཕགས་པའི་གང་ཟག་གོ་གནས་ཨིན་ནའང་འདྲ། སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཡི་གི་དེ་ནེ་ལམ་ལ་ཞུགས་པའི་གང་ཟག་གོ་གནས་ག་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ནམ་ན་ཆར་པ་བབས་པ་ནང་བཞིན་ས་ན་ལོ་ཏོག་སྨིན་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཨི་ཟུག་གི་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཛ་སང་མ་བརྒྱབ་པ་འདུག་པའི་དཀྱིལ་ལ་དེ་ནེ་ཨི་ཟུག་གི་བིངས་བཏང་སྟེ་ཡོང་ཅེས་ཤིག་བབས་བཏང་ཅེས་ཤིག་ཅང་མེད་ཀྱག་ ཟེར་ཏེ་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་མི་གཞན་ནིས་ང་དང་དཔོན་པོའི་གོ་འཕང་གོ་གནས་ལ་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་མཁན་ཙོགས་ལ་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ཀྱི་དབང་གིས་དེ་ཟུག་གི་ཁྲིད་དེ་ཁྱེར་ཉན་ཅེས་ཤིག་ཡང་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག། འོ་དེ་ནེ་རང་གིས་མདོར་བསྡུ་ན་ཅི་ཅོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་རང་གིས་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབས་ཏེ་རང་གིས་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྦྱངས་ཏེ་ཤེས་ཞུགས་ཏེ་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ནེ་ལག་ལེན་ལ་ཁྱོངས་ཏེ་འོ་ད་འོ་དེ་གོ་འཕང་ཀུན་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་མ་ གཏོགས་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད། དོན་དག་རྡོག་རྡོག་བཅོས་ན། སོང་པ་སང་ན་ད་དག་ས་ང་དང་རྩ་བའི་ནང་གང་དག་ཆོས་མངོན་བགྱིས་པ་དེ་དག་ཀྱང་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཧ་ལེ། འོ་གང་ཟག་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་འཕགས་པའི་གང་ཟག་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ནའང་འདྲ། དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཉན་རང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་མཁན་ནི་གང་ཟག་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ་ཟེར་ཏེ་ནོག། གང་ཟག་ཧ་ལེ་གང་དག་གང་ཟག་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཡང་འདྲ། འོ་དེ་ནེ་བདེན་པ་བཞི་ལ་སོགས་པའི་ཆོས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་མངོན་སུམ་དུ་རྟོགས་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ནང་ཆོས་མངོན་བགྱིས་པ་དེ་དག་ཀྱང་རང་རང་གིས་ཆོས་དང་པོ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན། རང་རང་གི་དགེ་བའི་དགེ་རྒན་བསྟེན་ཏེ་དགེ་རྒན་རྩ་ནེ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྦྱངས་ཏེ་ཤེས་ཞུགས་ཏེ་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ནེ་རང་གིས་ཙམ་ཞིག་ཤེས་མཁན་ནི་ཆོས་པོ་ལག་ལེན་ནི་ནང་ཚུལ་བཞིན་དུ་བསྟར་ཏེ་ལག་ལེན་ལ་ཁྱོངས་ཏེ་དེ་ལམ་ཉམས་སུ་བླངས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཁོང་ང་འཕགས་པའི་གང་ཟག་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ནོག། ཁོང་ང་ཉན་རང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ནོག། ཁོང་ང་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ཁོང་འོ་ལམ་ཡང་དག་པ་ཉམས་སུ་བླངས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཡོངས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་ཁོང་འཕགས་པའི་གང་ཟག་གྱུར་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ནང་ནམ་ན་བབས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་མ་ནོག། ས་ན་ལོ་ཏོག་སྨིན་པ་ནང་བཞིན་བིངས་ཏེ་ཡོངས་མཁན་ཅིག་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ཆོས་མངོན་གྱིས་པ་ཟེར་པོ་ཅིག་ཆོས་བདེན་པ་བཞི་ལ་སོགས་པའི་ཆོས་ཀྱི་གནས་ལུགས་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་དང་པོ་དོན་སྤྱིའི་ཚུལ་གྱིས་རྟོགས། དེའི་རྗེས་སུ་མངོན་སུམ་གྱིས་རྟོགས་པའི་སྒོ་ན་དེ་དག་འོ་དེ་ནི་ཆོས་ཉམས་སུ་བླངས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འཕགས་པའི་གང་ཟག་ཡིན་ནའང་འདྲ། ཉན་རང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གང་ཟག་ཡིན་ནའང་འདྲ། དགྲ་བཅོམ་པ་ཡིན་ནའང་འདྲ། ག་ཟུག་ཞིག་གྱུར་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབ་སྟེ་ཆོས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྦྱངས་ཏེ་ཤེས་ཏེ་ལག་ལེན་ལ་བསྟར་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ནམ་ན་ལོ་ཏོག་བབས་པ་ཆར་པ་བབས་པ་ནང་བཞིན་བབས་ཏེ་ཡོང་མཁན་ཅིག་མ་ནོག། ས་ན་ལོ་ཏོག་ཐོན་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་བིངས་ཏེ་ཡོང་མཁན་ཅིག་མ་ནོག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ཁོང་ཚང་མ་ཡང་ཟེར་དོ་ཧ་ལེ་ལོ་ཏོག་བཞིན་ས་རུམ་ན་ཐོན་མ་ལགས། འོ་ལོ་ཏོག་ནང་བཞིན་སའི་དཀྱིལ་ན་བིངས་ཏེ་ཡོང་མཁན་ཅིག་ཡང་མ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། དེ་དག་ཟེར་པོ་ཅིག་འོ་ད་དེ་འཕགས་པའི་གང་ཟག་དགྲ་བཅོམ་པ་འོ་དེ་ནི་ད་ལམ་ལ་ཞུགས་པའི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། ཧ་ལེ་ཆོས་ཚད་དང་ལྡན་པ་ལག་ལེན་ལ་ཉམས་ལེན་མཛད་མཁན་ནི་གང་ཟག་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཟེར་དོ། དེ་དག་སྔོན་ཉོན་མོངས་རག་ལས། ཁོང་ཚང་མ་ཡང་ང་དང་དག་ས་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གི་གཞན་དབང་དུ་གྱུར་ཏེ་བྱ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་བཅོ་ན་ཡང་ཉོན་མོངས་པ་ལ་རག་ལས་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་དང་ནང་ཙོགས་ལ་ཁོང་ངང་གོ་མ་ན་ཁོང་ངང་འོ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་དོ་ནོག། སུ། འོ་དག་ས་འཕགས་པའི་གང་ཟག་གི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ཉན་རང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་མཁན་ནི་གང་ཟག་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་སྟོན་པ་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ལྟ་བུ་ཡིན་ནའང་སྔོན་མ་སྔོན་མ་ལོ་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་མང་པོའི་སྔ་རོལ་ན་བདག་ཅག་གི་སྟོན་པ་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པ་ཡང་ང་དང་ནང་ཙོགས་ལ་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གི་དབང་དུ་གྱུར་ཏེ་ཁོང་ངི་སང་ལས་ངན་པ་ནང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་བསགས་ཡིན་ཅིག་སོང་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་དེ་ཚང་མ་ལས་ངན་པ་ནང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཡིན་མཁན་པོ་ཤེས་ཏེ་རང་ང་ར་འཕྲོད་དེ་རང་ང་ཤེས་ཟེར་པོ་ཅིག་དེའོ་སྐྱོན་ཡིན་མཁན་པོ་མཐོང་སྟེ། དེའོ་སུའི་བཀའ་དྲིན་ལ་མཐོང་ཀྱག་ཟེར་པོ་ཅིག་རང་གི་ལམ་སྟོན་མཁན་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་དེའོ་སྡིག་པའི་ཕྱོགས་ཡིན་ནོག། དེའོ་དགེ་བའི་ཕྱོགས་ཡིན་ནོག། དེའོ་བླང་བྱ་ཡིན་ནོག། དེའོ་འདོར་བྱ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཅིག། འོ་དེ་ན་སྟངས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་གི་དེ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་མཐོང་པ་སང་ན་མཐོང་སྟེ་སྟིང་ན་དེའོ་རང་གི་ཤེས་ཞུགས་ཏེ་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ན་རང་གི་དེའོ་ལག་ལེན་ན་ཁྱོངས་ཏེ་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ན་འགྲུལ་ལན་པོ་ཅིག། ད་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ན་འགྲུལ་ལན་པོ་ཅིག་ཁོང་ང་ཡང་འོ་དང་པོ་ཚོགས་ལམ་དང་སྦྱོར་ལམ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས། དེའི་རྗེས་སུ་མཐོང་ལམ་སྒོམ་ལམ་མི་སློབ་ལམ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པའི་སྒོ་ན་ཁོང་ང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ནོག། སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ནོག་མ་གཏོགས་ཁོང་གོ་མ་ན་སངས་རྒྱས་སུ་གྱུར་ཏེ་མེད་ཀྱག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ཁོང་ང་གོ་མ་ན་ང་དང་དག་ས་ཙོགས་ལ་ཉོན་མོངས་པའི་གཞན་དབང་དུ་གྱུར་ཏེ་ཉོན་མོངས་པ་ལ་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། གསུངས་པ་སང་ན་ཅི་གསུངས། དེ་དག་སྔོན་ཉོན་མོངས་རག་ལས། སྐྱེ་བ་ཁོ་ནར་བས། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་ཉོན་མོངས་པ་ལ་རག་ལས་པས་ཉོན་མོངས་པ་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཡོངས་ཀྱག། ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁོང་ང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་བཀའ་དྲིན་ལ་ཉོན་མོངས་པ་དེ་སྐྱོན་ཡིན་མཁན་ར་འཕྲོད། ཉོན་མོངས་པ་ལ་ཉེས་དམིགས་ཡོད་མཁན་པོ་མཐོང་། ཉོན་མོངས་པ་རང་ང་གནོད་པ་སྐྱེལ་མཁན་ཡིན་མཁན་པོ་ཧ་གོ་ཡིན་ཅིག། བདེན་པ་ཉོན་མོངས་དང་མ་འདྲེས་པའི་ལམ་པོ། ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་ལམ་པོ་ལམ་ཡང་དག་ཡིན་མཁན་པོ། འོ་དེ་ཀ་ན་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཡོད་མཁན་པོ་ཤེས་ཏེ་ར་འཕྲོད་དེ་ངོས་འཛིན་བཅོ་ཉན་ཏེ་དེ་དག་ལ་སྐྱོན་ལྟ་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་དུར་རྒྱུ་ན་ཅི་བྱོན་ནོག། སྤང་བླང་ལ་ཚུལ་བཞིན་དུ་འཇུག། དཀར་པོ་དགེ་བའི་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན། ནག་པོ་མི་དགེ་བའི་ཆོས་དོར། འོ་དོའང་སུའི་བཀའ་དྲིན་ལ་ཟེར་ན་འོ་ད་དེ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཐེག་པ་ཆེ་ཆུང་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་རང་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ལ། འོ་ད་གསུངས་པ་སང་ན་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་དུར་རྒྱུ་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཟེར་པོ་ཅིག་རང་ང་ཆོས་ལམ་སྟོན་མཛད་མཁན་ནི་རང་གི་དེ་ནི་དད་པ་དང་མོས་པ་དང་ཡིད་ཆེས་ཡོད་ཚེ་འོ་དེ་ནི་དགེ་རྒན་ངུན་ནིས་དེ་ནི་ག་ཟུག་ཞིག་བསླབ་བྱ་སལ་ལེ་ན་འོ་དེ་བསླབ་བྱའི་ནང་ང་དང་འགྲུལ་དགོས་ཏེ་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་རང་གི་ཁོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཅིག་ཡིན་པ་ན་ཕ་ལ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་དང་ལམ་ངན་པ་ཞིག་དང་ལམ་རྩོག་པོ་ཞིག་དང་ལམ་དེ་ནི་ནོར་མཁན་ཅིག་ནམ་ཡང་ལྟ་ན་མ་ནོག་བ་ལེ། འོ་ད་ང་དང་མ་རིག་པའི་མུན་པ་སེལ་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་མ་ཤེས་མཁན་པོ་ཤེས་ཞུགས་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་འོ་ད་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ནོག་བ་ལེ། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་ད་རང་གི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གྱི་དྲུང་ནས་འོ་ཆོས་ཀྱི་གདམས་པ་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ཤེས་པོ་གི་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། གསུངས་པ་སང་ན་ད་དག་ས་འདི་ཀ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་རྒྱལ་པོ་བདེ་སྤྱོད་བཟང་པོ་གཙོས་པའི་ང་དང་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་ལ་ཧ་ལེ་ཁོང་གིས་དེ་ནི་ཀ་གི་འདུག་གསུངས་པ་སང་ན་ང་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་དངོས་ཀྱི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་བརྒྱུད་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་གཉིས་པ་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་དངོས་སུ་ད་ང་སང་ང་དང་མཇལ་ཏེ་མེད་ཀྱག། དངོས་སུ་མཇལ་ཏེ་མེད་ན་ཡང་ཁོང་གི་གདམས་པ་ཟབ་མོ། ཁོང་གི་གསུང་ཆོས་ཟབ་མོ་འོ་ད་དེ་རིང་ང་ཏང་མདུན་ལ་སླེབས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་བརྒྱུད་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡིན་ནོག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་ལམ་སྟོན་བཀའ་སློབ་ག་ཟུག་ཞིག་མཛད་དེ་ཡོད་ན་ཡང་འོ་ད་དེ་སྔོན་ལ་འོ་ད་ང་ཏང་དེ་ནི་ཚིར་ཚིར་ཚིར་རི་ཀ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཤོ་ལོ་ཀ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ལ་ཡང་ ཆད་མ་བཅུག་ག་ལྷག་མ་བཅུག་ག་ནོར་མ་བཅུག་ག་འོ་དེ་དག་ལ་རང་གིས་གོ་མའི་ཀ་ཐོས་པ་བསགས་ཅེས། ཉན་ཅེས་ལེ། ཉན་ཏེ་སྟིང་ན་ཐོས་པའི་ཤེས་རབ་པོ་ང་ཏང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་ཏེ་སྟིང་ན་དེ་ལ་ང་ཏང་རང་ཡང་སང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་ཡང་ཡང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ཡང་ཡང་དཔྱད་པ་བཅོས་ཏེ་བསམ་པའི་ངེས་པ་རྙེད་དགོས་ཤེས། འོ་ད་བསམ་པའི་ངེས་པ་རྙེད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཐོས་པའི་དོན་ལ་ཡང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 ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ལ་བརྟེན་ན་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་བདེན་པའི་ཡིན་ནོག་གམ་མེན་ནོག་ཡིན་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་ཨི་ཟུག་ཞིག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་དངོས་པོའི་གནས་སྟངས་ག་ཟུག་ཞིག་གྱུར་འདུག་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་བསྟན་བསྟན་ཅིག་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་དེ་ནི་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་བཅོས་ཅིག་ན་བན་ཅིག་ན་ང་ཏང་ཁེ་ཏེ་ན་ཡིད་ཆེས་པོ་བརྟན་རུ་བརྟན་རུ་ བདེན་པ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གཙོས་པའི་ནཱ་ལེནྡྲའི་པཎ་གྲུབ་17དང་མཁས་པ་རྣམས་ཀྱིས་གསུངས་མཁན་པོ་ད་བདེན་པའི་ཡིན་ཏེ་འདུག་ཁོང་གིས་དེ་ནི་རྒྱུ་དགེ་བར་སྤྱད་པ་ལ་བརྟེན་ན་འབྲས་བུ་བདེ་བ་འབྱུང་ང་ནོག་རྒྱུ་མི་དགེ་བར་སྤྱད་པ་ལ་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་འབྱུང་ང་ནོག་བདེན་པ་བཞིའི་གནས་སྟངས་པོ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ། དཔེར་ན་འདུ་བྱེད་ཐམས་ཅད་མི་རྟག་པ་ཟག་བཅས་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་བ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ད་གསུངས་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་བདེན་པ་དོན་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་ལ་གནས་འདུག་བསམ་མཁན་པོ་ང་ཏང་སེམས་སེ་ན་ངེས་ཤེས་རྙེད་ན་འོ་དེ་ཙ་ན་ང་ཏང་ཅི་སོང་སྟེ་ནོག་བསམ་བྱུང་གི་ངེས་ཤེས་རྙེད་དེ་ནོག་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་པོའང་ཡིན་ཅེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་ཐོས་བྱུང་གི་ཤེས་རབ་གཅིག་པོས་ང་ཏང་ང་སེམས་ནང་ལ་དེ་ཙམ་ཞིག་འགྱུར་བ་ཐེབས་ས་ནོག་བ་ཐེབས་ས་མ་ནོག་སེམས་ནང་ལ་འགྱུར་བ་ཐེབས་ཤ་ལ་ ཚང་མ་སང་ཁག་ཆེན་མོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་བསམ་བྱུང་གི་ངེས་ཤེས་རྙེད་ཅེས། བསམ་བྱུང་གི་ངེས་ཤེས་རྙེད་པ་ཟེར་ན་ག་ཟུག་ཞིག་ག་ཟེར་ར་ནོག་ཟེར་ན་ཐོས་པའི་དོན་དག་པོ་ག་ང་ཏང་དཔེར་ན་དེ་རིང་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་116པའོ་ང་ཏང་ཐོས་ཏེ་སྟིང་ན་ཡིན་ན་གསུངས་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་བདེན་པའི་གནས་ཚུལ་ལ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ང་ཏང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་དེ་བ་ང་ཏང་ཡང་ཡང་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་དེ་ན་ཡིན་ནོག་གམ་མེན་ནོག་ང་ཏང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཅིག་ཁྱོད་པོ་བན་ཅེ་ང་ཏང་སེམས་ལ་ ངེས་པ་རྙེད་ཅེས་ཞིག་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་འོ་དེ་ཙ་ན་ང་ཏང་ཅི་སོང་སྟེ་ནོག་བསམ་བྱུང་གི་ངེས་ཤེས། ད་བསམ་བྱུང་གི་ངེས་ཤེས་རྙེད་པའི་སྟིང་ན་བཟོ་དེ་ང་ཏང་ད་སྒོམ་ཉམས་ལེན་བཅོ་ན་དེ་སྒོམ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ནད་ལ་ཁེལ་པོ་ཞིག་དང་དེ་སྒོམ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་སྒོམ་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་སྒོམ་པའི་དོན་པོ་ལ་ང་ཏང་རྩེ་གཅིག་ཏེ་དམིགས་པ་ལ་བཞག་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་བདེན་པ་རང་གི་དེ་ནི་བློ་ཡི་ནུས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་ཏེ་ཡར་རྒྱས་སོང་སྟེ་མི་མཐུན་ཕྱོགས་ཉོན་མོངས་པ་84000ལ་སོགས་པའི་ཉོན་མོངས་པ་རྣམས་ལ་ད་ང་ཏང་ཁ་བདེ་བཅག་ཉན་ཅེས་ཉོན་མོངས་པ་རྣམས་མགོ་གནོན་ཉན་ཅེས་ཉོན་མོངས་པ་རྣམས་ལ་ཉོན་མོངས་པ་ཁོ་རང་ཡིན་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་ཏང་དེ་བ་ན་བྲལ་ཉན་ཅེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་ད་དེ་བ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ཡོང་ང་ལ་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་ཅི་དགོས་སེད་ཀྱག་ཟེར་ན་ འོ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ན་ཡང་འདྲ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་སྒོམ་ཉམས་ལེན་བཅོས་ན་ཡང་འདྲ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཅི་ཞིག་བཅོས་ན་དེ་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་སྔར་གྱི་ང་ཏང་སྐྱེ་བ་སྔན་མ་ན་ལ་བསགས་པའི་ལས་དང་བག་ཆགས་ངན་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་སྐྱོན་བརྒྱབ་པ་སང་ན་འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་སྦྱོང་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཆེད་ཀྱག་ཏུར་རྒྱུ་ན་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་ངོ་ནས་ན་ཏེའོ་ཞུ་ཡ་ནོག་ཚོགས་བསོད་ནམས་པོ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དཔའ་བོ་གང་ཟིག་ག་ཟ་སློབ་སྦྱོང་པོ་དཔའ་བོ་གང་ཟིག་ཡོང་ང་ལ་ཚོགས་བསོད་ནམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཀི་ལོ་1ཟིག་ང་ཏང་བསགས་དགོས་སེད་ཟེར་ནོག་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་གསེར་རྒྱང་ཅེས་གསེར་པོ་དེ་ནི་དཔའ་བོ་གང་ཟིག་ཐོབ་པ་ལ་གསེར་རྒྱང་ཅེས་སི་སྣོད་པོའང་དེ་ན་ནང་མཐུན་པའི་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་དང་ ཆེ་ཡ་ཞིག་དང་ཧྲན་ཏེ་ཞིག་དགོས་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ང་ཏང་དག་ས་ང་ཏང་མི་ཡོང་ཅེས་པོ་དག་ས་ང་ཏང་ཆོས་ཉན་ཡིན་ཉན་ཡིན་ཅིག་དེ་རིང་འོ་འདི་དཔེ་ཆའི་དོན་དག་པོ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཨིན་ནོག་པ་ཨིན་ནོག་པ་བསམ་ཡིན་ཅིག་ཐོ་རས་ཡང་རྗེད་དེ་མཛད་མེད་མཁན་ཅིག་ན་ནིང་ང་ཏང་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པར་གཙོས་པའི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་དེ་ནི་ཆོས་ལུགས་རིས་སུ་མ་ཆད་པའི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་རྣམས་ཀྱི་བཀའ་ཆོས་སྩལ་ཙ་ན། ང་ཏང་དེ་ན་འདུན་པའི་བཀའ་དོ་ཨིན་ནོག་སྐྱབས་སུ་མཆི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་སངས་རྒྱས་སྐུ་ཅི་ཡ་མེན། ཁོང་ཨི་ཟུག་གསུང་མཁན་ནང་བཞིན་བདེན་པ་རག་བསམ་གི་ང་ཏང་སེམས་ལ་ཙ་པིག་ངེས་པ་རྙེད་མཁན་ཅིག་འོ་དེ་ན་ཙ་ན་ང་ཏང་ང་དེའང་བཅོན་དོའང་བཅོན་དོའང་མ་བཅོན་ན་ད་ང་འདུག་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མི་ནོག་བསམ་ཡིན་ཅིག་ཁ་ཏང་པེ་ན་ང་ཏང་བསམ་བློ་མི་འདྲ་མི་འདྲ་འཁོར་འདུག་ག་ལེ། བསམ་བློ་བཟང་པོའང་འཁོར་འདུག་ཨ་ནི་ག་ཆོས་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་འགྲུལ་ཡིན་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློའང་འཁོར་འདུག་ཆོས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ངས་ཉམས་སུ་བླངས་ཡིན་ད་ན་བཟུང་སྟེ་ད་ང་ཆོས་དང་མི་མཐུན་པའི་ལས་ཤིག་ནམ་ཡང་མི་བཅོ་བསམ་སྟེ་ང་ཏང་བསམ་བློ་འཁོར་འདུག་ད་ཡང་ཞག་མ་10སོང་སྟེ་སྟིང་ན་ཟླ་གཅིག་སོང་སྟེ་སྟིང་ན་ཡང་རོབ་བརྗེད་དེ་མེད་མཁན་ཡང་སྔར་རི་ང་ཏང་ཅི་རིགས་བཅོ་དགོས་ཤེ་ན་ག་རུ་འཛིང་མོ་བཏང་དགོས་ཤ་ཡོད་ན་ག་རུ་དེ་ནི་ གནོད་པ་སྐྱལ་དགོས་ཤ་ཡོད་ན་ཡང་ག་རུ་ཡང་ཅི་ག་ཟེར་ལེན་འདུག་ལེན་ཅི་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ཚང་མ་ལོག་སྟེ་ཚིར་ཚིར་ཚིར་རི་ཀ་ཁྱོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་དོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་ཆོས་ཀྱི་བག་ཆགས་བཟང་པོ་མེད། ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ཚང་མའི་བག་ཆགས་ངན་པའོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་རྒྱུད་པོ་ང་ཏང་སེམས་རྒྱུད་པོ་རོབ་གངས་ཏེ་ཡོད་པའི་རྟགས་པོ་འོ་དེ་ནོག་ལེ། ཆོས་ཀྱི་ལམ་ན་འགྲུལ་ན་འགྲུལ་མི་ཉན་མཁན་ཅིག་འོ་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་ངོ་ནི་ལམ་འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ཆ་ན་ལྷ་ལྷ་མོ་ཅོ་ན་མཉམ་པོ་སྐྱིད་པོ་ན་མཉམ་པོ་དགའ་མོ་ན་མཉམ་པོ་འགྲུལ་ཉན་མཁན་ཅིག་ འོ་དེ་བོ་བདེ་མོ་ཚོར་མཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་ང་ཏང་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་ཀྱི་བག་ཆགས་མང་པོ་མེད་པའི་རྟགས་མཚན། འོ་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ལ་སོགས་པའི་ཉོན་མོངས་པའི་རིགས་ཚང་མ་དང་སྡིག་པ་མི་དགེ་བའི་རིགས་སི་བག་ཆགས་ངན་པའོ་ཁྱེར་ཏེ་ན། སེམས་རྒྱུད་པོ་རོབ་གངས་ཏེ་ཡོད་པའི་རྟགས་མཚན་པོ་འོ་ང་ཏང་རང་ན་རང་བསྟན་ཏེ་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་བར་བར་ལ་བདེན་པ་དེ་ནི་ཀ་ང་ཏང་མོལ་འདུག་ག་ལེ། ང་ཏང་བཀའ་ཆོས་བཀའ་དབང་བཀའ་ཆོས་སྩལ་ཙ་ན་ང་ཏང་གྲོང་པའི་ཨ་བ་ལེ་ཨ་མ་ལ་སྐྱབས་སུ་མཆི་སྐྱབས་སུ་མཆི་དེ་ང་ཏང་དབུགས་རིང་མོ་མང་པོ་འཐེན་འདུག་ག་ལེ། ཡང་ཐོ་རས་བིངས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་བཀའ་ཆོས་སྒྲོལ་ཏེ་ཁང་པ་སླེབས་པ་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ནས་ཁྱིམ་མཚེས་ཚང་མ་ལ་འཛིང་མོ་བཏང་དགོས་ས་འཛིང་མོ་བཏང་། ཁ་ངན་ཚིག་ངན་ཟེར་དགོས་ས་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་ཟེར། འོ་ད་དེ་ནས་ཅི་རེ་བཅོ་བ་མི་འདུག་ད་ང་ཏང་སེམས་པ་ནག་པོ་བཅོ་དགོས་ས་སེམས་པ་ནག་པོ་བཅོས། འོ་ད་འོ་དེ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་དེ་ནས་ཆོས་ཆོས་སུ་མ་ཆ་ནོག་ག་ལེ། འོ་ཆོས་ཆོས་སུ་ཆ་ན་འོ་ད་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་གྱི་ང་ཏང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྤྱོད་པ་ལ་རྩ་བའི་འགྱུར་བ་ཡོང་དགོས་ཏེ་ནོག་ད་ཆོས་ཆོས་སུ་ཆ་ན། ང་ཏོ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་པོ་མང་ཐག་ཆོད་ཅིག་སྐྱོར་ན་ཉི་མ་ཚེ་རེ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་ནང་སྤྱོད་པ་ལ་འགྱུར་བ་ཛ་སང་ཡོངས་ཏེ་མེད་ན། འོ་ད་དེ་ནི་ཆོས་པོ་ཆོས་སུ་མ་ཆ་ནོག་ག་ལེ། འོ་ཆོས་ཆོས་སུ་ཆ་ལ་ཉི་མ་གཅིག་གིས་ང་ཏང་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་ནང་སྤྱོད་པ་ལ་འགྱུར་བ་ཡོང་དགོས་ཏེ་ནོག་ད་དེ་བོ་ཞིག་ག་མི་ག་ང་ཏང་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་ཅིག་ཟེར་རིན་བསམ་ན་ཡང་ཁ་ན་མ་བིང་ང་འདུག་དགོས་ཏེ་ནོག་འོ་ད་ང་དེ་ཟུག་ཟེར་རུང་རུང་ཅས་མ་ནོག་ཧ་ལ། ད་སྟིང་མེག་ཟེར་རིན་བསམ་སྟེ་བོར་བཏང་དགོས་ཤེས། འོ་དེ་བོ་མེད་ན་ང་ཏོ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་ང་ཏང་ཀུ་ཅོ་ཚ་ཐག་ཆོད་བཏང་སྟེ་སྐྱོར། ཨལ་ཏ་བན་ཅིག་ག་ད་བན་ཅིག་ག་ཁ་ངན་ཚིག་ངན་ཟེར་དགོས་ས་སྤེ་ར་རྩོག་པོ་ཟེར་དགོས་ས་ཆ་ཚང་ཚང་ཚང་འགྲིག་འགྲིག་ཟེར་རིན་འདུག་ན་འོ་དོ་ང་ཏང་ཆོས་དང་མ་མཐུན་པའི་ལས་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན་མི་མང་པོ་ཞིག་གིས་ང་བར་བར་ལ་ང་ཏང་དེ་ཡང་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་ཆོས་པའང་ཐུ་བ་ཡོང་འདུག་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་འོ་ཟུག་ཟུག་ང་ཏང་སྤེ་ར་མི་ཡོང་ཅེས་སི་ཞལ་ལྟ་འོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་ཏང་རང་མོལ་དགོས་ཤེས། འོ་ང་ཏང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་རྒན་གཞོན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་སོང་པ་སང་ན་བདེན་པའི་གར་དཔལ་མགོན་འཕགས་པ་ཀླུ་སྒྲུབ་ཀྱིས་དེ་རིང་ཤོ་ལོ་ཀ་116པའི་ནང་འོ་ད་ང་ཏང་བསླབ་བྱའོ་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་བདེན་པའི་སྔར་གྱི་འཕགས་པའི་གང་ཟག་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་འདྲ། ས་དག་ས་ཐོབ་བཞིན་པའི་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་འདྲ། ཁོང་ཚང་མ་ནི་འོ་སྔན་མ་ན་ང་ཏང་ནང་ཙོགས་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གི་དབང་གིས་དེ་དག་ལ་རག་ལས་པའི་དབང་གིས་འགྲུལ་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་ཡིན་ན་ཡང་ཁོང་གིས་དེ་ནས་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བསྟེན། ཆོས་སྦྱངས། ཆོས་སྦྱངས་ཏེ་ཤེས་ཞུགས་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ནས་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཁྱོངས་ཏེ་ཁོང་ང་དེ་ནས་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཀྱག་དེ་ནས་འཕགས་པའི་གང་ཟག་གི་ལམ་ལ་ཡང་འཇུག་ཉན་ཀྱག་འོ་དེ་ཚང་མ་ཉན་ཅེས་པོ་ག་ཟུག་གི་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་བརྒྱབ་སྟེ་ཡོངས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས། གནམ་ན་ཆར་འབབ་པ་ནང་བཞིན་ས་ན་ལོ་ཏོག་བིང་ང་ནང་བཞིན་ཅིག་བིངས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། ད་དེ་ཀ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཤེས་དགོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་རྩ་བའི་ཆོས་ལ་དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་དགོས་ཤེས་པོ་ཤེས་དགོས་ཤེས། དཀའ་ངལ་བར་དོ་རྒྱབ་ཡིན་རྒྱབ་པ་ལ་སྔན་ལ་ཆོས་པོ་སྦྱངས་ཏེ་ཤེས་དགོས་ཤེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཚང་མ་སང་ཁག་ཅན་ཆེད་པ་སང་ན་འོ་ད་གོ་མེ་ཀ་ང་ཏང་དེ་ནི་ཐོས་པ་བསགས་དགོས་ཤེས། ཐོས་པ་གཏི་མུག་མུན་སེལ་སྒྲོན་མེ་ཡིན། རྐུན་པོ་ལ་སོགས་མི་མཁས་ནོར་གྱི་མཆོག་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་ནོར་ཚང་མའི་ནང་ཐོས་པའི་ནོར་ནང་བཞིན་ཅིག་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཞུ་ནོག་འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་ངས་ཡང་ཡང་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་ང་ཏང་ཆོས་ལ་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ཏེ་གཅིག་པོའང་འགྲིག་ག་མ་ནོག་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ཏེ་སྟིང་ན་ཤེས་ཏེ་སྟིང་ན་ཡང་སློབ་སྦྱོང་བཅོ་མཁན་པོ་ང་རྒྱལ་གྱི་རྒྱུ་རུ་ཆེ་ན་འོ་ད་ང་ཆོས་ཤེས་ཟེར་ཏེ་ ང་སྒྲིག་ཙམ་ཤེས་ཟེར་ཏེ་ཉན་མཁན་ཡོད་ན་ཡོང་ཞིག་ཟེར་ཅིག་དེའོ་ཆོས་པོ་ཁྱེར་ཏེ་ན་ང་རྒྱལ་ལ་བཀོལ་ན་ཡང་དེའང་མ་འགྲིག་ག་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཆོས་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་སྦྱངས་ཡོད་ན་སེམས་རྒྱུད་གདུལ་བྱ་ལ་ཆོས་སྦྱངས་ཏེ་ཡིན་བསམ་མཁན་པོ་ང་ཏང་གོ་མ་ན་བསམ་བློའི་ནང་འཁོར་དགོས་ཏེ་ནོག་ད། ང་ཏང་མི་ཞི་ཞིང་དུལ་བ་གྱུར་ཅེས་ཤིག་གི་ཕི་ཡ་ང་ཏང་ཆོས་སྦྱངས་ཏེ་ཡིན། ང་ཏང་མི་བཟང་པོ་ཞིག་གྱུར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ང་ཆོས་སློབ་སྦྱོང་བཅོས་ཏེ་ཡིན། འོ་ང་མི་བཟང་པོ་ཞིག་དང་ཡ་རབས་བཟང་སྤྱོད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་གྱུར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ང་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་བཅོས་ཏེ་ཡིན་བསམ་མཁན་པོ། མེད་ན་བར་བར་ལ་ཁ་འདོན་དགེ་སྦྱོར་བཅོ་མཁན་པོ་ཁོ་རང་ཉི་མ་རེ་རེ་ཁྲལ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ག་ཁྱེར་ཏེ་ན་རང་བཟང་པོ་མ་ན་མི་དགོས། ཡང་མི་གཞན་ཡང་གཞན་མཐོང་ན་འོ་ཁོ་ཨ་ལྟོས་སང་ཁོ་ཨ་ག་ཟུག་སེམས་པ་ནག་པོ་འདུག་ཁོ་ག་ཟུག་སྒྱུ་མ་ངན་པ་འདུག་ཁོ་ལས་སྤྱོད་རྩ་བ་ནས་སྤྱོད་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ངན་པ་བཅོ་རུག་རང་རྫ་སང་མ་ལྟ་མི་ཡ་མཛུ་གུ་རྐྱང་བཙུགས་འདུག་འདུག་ག་ལེ། ང་ཏང་ཡང་མི་རིགས་གཅིག་འོ་དེ་ཡང་ཡོད་དེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་མི་ཡ་མཛུ་གུ་མ་བཙུགས་ག་སང་སྔན་ལ་གོ་མ་རང་མཛུ་གུ་བཙུགས་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཕྱག་དཔེ་ངོ་ནས་ན་གསུངས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ག་ལེ། འོ་རང་གི་སྐྱོན་པོ་ལ་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་བཟོ་དེ་མིའི་སྐྱོན་པོ་ལ་ལྟོས་ཟེར་ཏེ། འོ་དཔེར་ན་ང་དང་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ག་རང་ག་ན་འོ་ད་ཁོ་ཨ་ལྟོས་སང་ཁོ་ཆོས་པ་ཅོ་མཁན་ཅོས་ཏེ་ཁོ་ན་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཟེར་འདུག་ཟེར། ཨ་ལྟ་ན་ང་དང་རང་ངིས་མང་ཐག་ཆོད་ཟེར་མཁན་ཅིག་ང་དང་རང་ངིས་ཚང་མ་ལ་ཁ་བཏང་ཡིན་འདུག་མཁན་ཅིག་ང་དང་རང་ངིས་ཚང་མ་ལ་སྐྱོན་བརྗོད་དེ་འདུག་མཁན་ཅིག་འོ་མི་གཞན་ནི་ཡང་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ལ་ཡང་སྐྱོན་ཙ་པིག་རེ་བརྗོད་ཡོང་པ་ཅིག་ཁོ་ཨ་ལྟོས་སང་ཁོ་སྐྱོན་བརྗོད་འདུག་པ། ཁོ་ཨི་ཟུག་འདུག་པ་ཟེར་མཁན་ཅིག་འོ་དོ་ང་དང་འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཆོས་སྦྱངས་ཏེ་སྟིང་ན་མིའི་སྐྱོན་ལ་བརྟག་དཔྱད་མ་ཅོ་བ་སང་སྔན་ལ་རང་ངི་སྐྱོན་ལ་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་ཤེས་དགོས་ཤེས་པོ་གལ་ཏེ་ན་ཆོས་སྦྱངས་པའི་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་ཡིན་ནོག་འོ་དོ་ཤེས་མཁན་ནི་མི་ཡོད་ན་འོ་དོ་ཆོས་སྦྱངས་པའི་རྟགས་པོ་འོ་དེ་ནོག་འོ་ད་ང་དང་རང་ངིས་གཞན་ལ་ཕན་ཐོགས་མ་ཅོ་ཨ། མི་གཞན་ནིས་ང་དང་ཕན་ཐོགས་ཅོ་ཨ་མིན་ཅིག་ཡང་ཀུ་ཅོ་བཏང་མཁན་ཡོང་འདུག་ཨ་ལ། འོ་དེ་བ་ན་མ་འགྲིག་ག་ནོག་ཨ་མིས་ཨི་བོ་ཕན་ཐོགས་ཅོ་མ་ཅོས་ཐོག་མ་ཟེར་ར། ངས་ཨ་བོ་ཁོ་ཨ་ཅི་ཕན་ཐོགས་ཅོ་ཉན་ཐོག་ཅི་ཅོས་ཐོག་ཟེར་མཁན་བ་བརྟག་དཔྱད་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཤེས་དགོས་ཤེས་པ་ཁེ་ཏེ་ན་ཁག་ཆེན་མོ་ཅིག་ཡིན་བ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ང་དང་ཚང་མས་བདེན་པས་ད་རུང་ང་དང་ད་རུང་ཤོ་ལོ་ཀ་ཁ་ཅིག་ལུས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ་ག་ཤེས་པའི་དྲིན་གྱིས། འོ་ད་ཡོང་ཅེས་བྱས་ནས་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་ད་རུང་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་མི་ནུག་བརྒྱད་དགུ་བཅུ་ཞིག་མ་གཏོགས་ལུས་ཏེ་མི་ནུག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ན་འོ་ང་དང་ད་རུང་ཧུ་ཤར་ཅོས་ཏེ་ག་སྦྱངས་ཏེ་སྟིང་ན་ཡོང་དང་དེ་ཡག་སྔན་ལ་སྦྱངས་ཚར་མཁན་ནི་ཡང་བཤེས་སྤྲིང་གི་སྒོ་ན་ཕར་ལ་ང་དང་ཡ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 ང་སྦྱངས་ཏེ་དུས་ཚོད་སྟོང་པ་ཡུན་རིང་གིས་ང་དང་བཤེས་སྤྲིང་གི་ཕྱག་དཔེ་ག་ཕྱག་དཔེ་སིལ་ལ་ལ་མཁྱེན་མཁན་ངོ་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཡང་ཡང་སིལ་ལ་མཛད། རྩ་བ་ཡང་སིལ་ལ་མཛད། འགྲེལ་བ་ཡང་སིལ་ལ་མཛད། དེ་ཀ་ན་ཡང་རྩ་བའི་གོ་བ་མ་ཡོང་ན་དཔེ་ཀ་ན་ཨི་ཀ་ན་དེ་ནི་ག་ང་དང་དང་དེ་རིང་ང་ག་དྲ་རྒྱ་བརྒྱུད་དེ་བཤེས་སྤྲིང་གི་སྐོར་ལ་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་མཁན་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མང་པོ་གི་ཨ་ཟུག་བཞུགས་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་དེ་ཚང་མ་ལ་ངེད་ཅག་ཉན་ན་མཛད། འོ་ཁོང་ཚང་མའི་ཀ་ན་ངེད་ཅག་བློ་སྐྱེད་ནས་ན་མཛད། དཔེར་ན་ང་ཙོགས་ཤིག་ཀ་ན་བཞུགས་མཁན་ཅོས་ཏེ་ནོག་ད་ཁོ་ང་རང་ང་ཚད་དང་ལྡན་པ་ཞིག་དང་ང་རང་ང་དེ་ཙམ་ཞིག་སྤུས་དག་པོ་ཞིག་དང་ཡོན་ཏན་རྒྱལ་ལེགས་མེད་པ་སང་ན་ངེད་ཅག་ང་ཚང་ཚང་འགྲིག་འགྲིག་ཅིག་བཞུགས་ཉན་ན་མ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ཡང་ཁོང་དེ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་མང་པོ་ཡི་ང་དང་བཀའ་ཁྲིད་ཅི་དང་མང་པོ་ཡོད་པ་སང་ན་ཁོང་ངི་དྲུང་ནང་ཉན་ན་མཛད་དེ་དེ་ཀ་སློབ་སྦྱོང་དོ་ན་ དོན་དག་ངོས་པོའི་ན་ཚུལ་ལ་ང་དང་ཚང་མ་ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་འོ་དེ་ནི་བཤེས་སྤྲིང་ང་ཤེས་རྒྱ་ཡོད་མཁན་ཅིག་བཤེས་སྤྲིང་ང་ང་དང་དེ་ནི་གོ་བ་ཡོད་མཁན་ཅིག་བཤེས་སྤྲིང་ང་དང་སྦྱངས་ཏེ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་སྟིང་ན་འོ་བཤེས་སྤྲིང་གི་སྐོར་ལ་ང་དང་ཙ་པིག་ཟེར་རྒྱུ་ཡོད་མཁན་ཅིག་གོ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ད་ང་དང་ཚང་མ་བཤེས་སྤྲིང་སྦྱངས་པའི་རྟགས་པོ་དེ་ཡོད་ནོག་སོང་པ་སང་ན་དེ་ན་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་རང་གི་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་ནང་སྤྱོད་པ་ལ་ རང་ན་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ཧ་ལེ་མི་ཡ་མ་ལྟ་རང་ན་རང་བརྟག་དཔྱད་བཅོས་ཏེ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་བྱ་བ་ནང་སྤྱོད་པ་ལ་རྩ་བའི་འགྱུར་བ་ཐེབས་དགོས་ཤེས་རྩ་བའི་འགྱུར་བ་ཡོང་དགོས་ཤེས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་བས་ཀྱང་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ཡི་ག་ང་དང་ཚང་པོ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།